Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Ama dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Di hamu amanami dohot inanami na hinaholongan, sude ma hita mambuka Bibelta, tapamanat ma hata ni Debata na tarsurat di 2 Samuel, bindu 22, ayat 44 ro di 51. Songon on ma didok disi. Angkup ni i, nunga dipalua ho ahu sian parbadaan ni bangsongku. Nunga dipabangkit ho ahu gabe ihutan ni angka bangso parbegu, gari bangso na so hutanda mangoloi ahu. Gari halak na pulik marga mangalesem-lesem ahu, guru dokku do dioloi nasida. Merus do angka anak ni na pulik marga, jala angka hitir do nasida ruar sian partanobatoan nasida. Mangolu do Jahowa, jala tama do puji-pujian partanobatoanki, jala timbul do Debata ni hatuaonku. Debata do silehon angka partugodon tu ahu, dohot papatuhon angka bangso tu ahu. Ibana sipalua ahu sian angka musungku. Ho do tongon patimbul ahu maralohon angka alongku. Nunga dipalua ho ahu sian jolma sibahen gogo. Dibahen i pujionku ma ho ale Jahowa di tonga-tonga ni angka bangso parbegu, jala endehononku ma goarmu. Ibana sipatimbul angka hatuaon ni rajana, jala ibana mambahen asi ni roha tu jolma naung miniahanna i, tu si David, dohot tu pinomparna i ro di saleleng-lelengna. I ma sahatna. Ndang adong halak boi berkembang molo sai mian di zona aman. Jala ndang hea terbentuk jolma di kondisi na sisongon i. Alai sebalikna, ndang adong jolma di portibi on mamparhagioti, doyan, menginginkan asa sai mian ibana di situasi ni ngolu na so nyaman. Sude do halak mangkaishon i, sude do halak pasidingkon i. Jala loja be hita di pardalanan ni ngolunta marpudi-pudi mago, martaon udan las ni ari, hirhodok, dalam rangka i do tujuanta. Boha ma hita asa sonang mandalani ngolunta di portibi on. Amang dohot hamu inang, boha pe pangkilalaanta, taringot tu kemampuanta, taringot tu kesempurnaanta. Hombar tu angka ulaon na taulahon manang profesi, manang hombar tu angka ulaon na tageluti di bagasan pardalanan ni ngolu on, ndang adong na boi hita menghempang. Ndang adong na boi hita sumisihon angka tantangan, sumisihon angka hamaolon na dipadompakkon tu pardalanan ni ngolu i, nang tu pardalanan ni ulaon na taulahon i, asa gabe tapasidung singkop. Di amanami dohot inanami na hinaholongan, parsiajaron taringot tu angka parbinotoan i pe dalam rangka i do. Boha ma asa boi hita lebih aman? Boha ma asa boi hita lebih tenang? Boha ma asa boi hita lebih nyaman di pardalanan ni ngolu? Antong amang dohot hamu inang, molo so boi do luhut angka i pataruhon hita di kenyamanan na tahirim di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta, tu aha do i? Molo so adong do lapatanna, satingkosna ndang olo unduk Debata tu angka i. Molo dirajumi roham parbinotoan na adong di ho, gelar akademis na adong di ho, arta na adong di ho, boi di na laho manogihon ho tu hasonangan na hinirimmu, silahkan. Tapi Tuhan mengatakan kepada dirimu, bukan. Ndang tuk angka i. Alai ise do na tuk? Au. Molo so rade roham mangkatindangkon i di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolum, silahkan. Tetapi di suatu saat engkau harus sadar bahwa segala sesuatu yang ada pada dirimu tidak bisa menjamin apapun terhadap engkau, supaya memang hidupmu bisa berjalan mulus, usahamu bisa berjalan mulus, bisnismu bisa berjalan mulus, segala usaha yang sedang kamu geluti dalam hidup ini bisa berjalan mulus. Silakan kau pakai pengetahuanmu, silakan kau pakai segala sesuatu fasilitas yang ada pada dirimu, tapi ingat, suatu saat aku akan mengatakan kepada dirimu, bukan semua itu yang menjadi patokan membuat engkau nyaman, aman, tentram dalam menjalani keberadaan hidupmu. Alani amang dohot hamu inang, sude on na tausahahon on holan meminimalisir do i. Anggo na tangkas manontuhon ngolunta di sandok saluhut angka na taula dohot na taparsinta di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta, ise do? Jolma marsangkap dalanna, Debata do na patontu langkana. Manusia hanya mampu untuk merancang, tetapi Tuhanlah yang senantiasa mampu untuk memancang. Ndang adong na boi hita mamantikkon singkop ni angka na taparsinta, pantik di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. So ganda ma Debata na mamantikkon i di pardalanan ni ngolunta ganup marsada-sada. Suang songon i do amang dohot hamu inang ganup angka kepemimpinanta. Ai di bagasan turpuk on, alo na dipadompakkon tu diri ni si David, ndang sian luar ni dirina, tapi justru umat, bangsa yang sedang dia pimpin itu sendiri. Jadi musuh yang paling berat yang kita hadapi dalam hidup kita sebenarnya bukan musuh dari luar. Molo adong istilah intoleransi na masa di negara on, husungkun ma jo hamu, i do tantangan na umborat na tadopi? Bukan. Yang paling sulit kita hadapi adalah siapa? Diri kita sendiri. Ai molo godang tantangan di huria, na gumodang nuaeng tantangan di hurianta, sian luar do manang na di bagas? Di dalam, bukan di luar. Keluarga juga seperti itu. Tantangan yang paling banyak bukan dari luar, dari diri kita sendiri. Jala memang yang paling sulit kita kalahkan dalam hidup ini siapa? Bukan orang lain. Yang paling sulit kita kalahkan siapa? Diri kita sendiri. Dirinta sandiri do na maol tataluhon. Ambisinta. Anggo i tabaen ma jo positif. Molo berambisi jolma, tarlumobi boi ditoleransi ibana ambisina i tu hal-hal na bersifat positif. Itu masih enak. Na borat imana ndang boi ditoleransi imana aha, emosina, ate-atena, mohop ni rohana. Dung i sude ma i tompashon. Masaksak ma na so, nang pe na bulak hian. Iya. Jadi orang yang paling kuat di dunia ini adalah siapa? Orang yang mampu menahan amarahnya, bukan si Mike Tyson. Bukan. Jadi molo boi hita marsiajar di na laho mamparmahani amarahta. Apalagi hita angka parmuruk. Adong do manang na piga parmuruk hubereng songon, huida sampu i. Tapi tetap belajar, begitu. Nah. Karena terkadang kan kita selalu berperang dengan apa? Dengan keakuan kita. Kita berperang dengan apa? Wibawa kita. Kita berperang dengan apa? Harga diri kita. Di situ kita sering. Ibana do. Jolo langkai jo pakai kuasa. Sabaen sangkapmu. Tung so jadi au mardomu dohot ho, anggo so mardomu di Pasar Merah Medan. So binoto dia Tano Rara. Aku nggak tahu menurut orang Batak itu Tano Rara itu di mana. Alai menurut pemahaman ni halak Batak, Tano Rara i, ima molo nunga diseat ho. Dung i sabur mudarmu di inganan i. Ima Tano Rara. Molo di halak an adong, Laut Rara. Di hita ndang adong i. Aha do na adong di hita? Amur mandok ho di rangau. Iya. Amang dohot hamu inang, kita berperang dengan itu. Jadi musuh kita yang paling kuat adalah bukan penjajah sebenarnya. Musuh yang paling kuat yang harus kita kalahkan, yang harus kita tundukkan adalah siapa? Diri kita sendiri. Alani amang dohot hamu inang, sesempurna apapun engkau, pasti kau punya kelemahan. Nang hamu angka inang, nang pe wanita karir ho, sukses di inganan na asing, ndang di sude ho sukses. Godang do wanita karir sukses. Di dia? Di kantor sukses. Alai di balian ndang. Ai ndang tusi jurusanna. Hami pe angka amang on, bah, ndang di sude hami mampu. Ndang di sude hami sukses. Alani na marsitumpahan do ngolu on. Ndang adong na singkop manang na ise pe. Semua punya kekurangan, tapi punya kelebihan juga. Tapi bagaimana jika kelemahan dan kelebihan ini bisa diakomodir, diberdayakan? Itu menjadi sebuah kekuatan. Ndang holan disi, di perekonomian pe songon i do satingkosna. Ai balga do maknana i, di na male halak 5.000 halak, aha do na adong di hamu? Kan ninna do. Ndang didokkon Tuhanta, ayo, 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 kumpulkan semua. Biar pergi kita belanja pada hari ini ke warung sana. Hanya 15.000 satu bungkus. Tapi Tuhan mengatakan, aha do na adong di hamu? Dung i ro ma sisean i mandok, adong di hami lima roti dua. Kalau saudara mau menunjukkan apa yang menjadi potensi daripada sektor ini, jangankan 5.000 orang, 10.000 orang pun bisa kita kasih makan. Tapi terbuka semua. Dilehon ma roti piga. Unang ipabalik. Adong do songon i gabe ipabalik. Nah, lima roti. Ndang hea gumodang ingkanna sian, toringot hamu. Nah. Piga roti ningku? Lima amang, ninna ma. Roti dua. Wah, berarti gumodang do ingkan dibaen sian indahanna. Sai molo disungkun halak hita, i toringot hamu ma. Gumodang do indahan sian, berarti ingkon lima do rotina, dua dengke. Berarti gabe piga? Pitu. Ditangiangkon ma na pitu i. Mangan ma, lobi sadia? Iya. 12 ampang. Piga ari do saminggu? Piga bulan sataon? Singkop sude. Jadi hamu angka inang on, jangan merepet aja kerjanya. Iya. Jadi molo hurang pe dilehon angka amanta on, di haiso, di dapur, nga hira na ummotik gambas, ndang cukup be on ari Selasa. Anggo parmautna ma on, di muruk ani. Singkop do dibaen. Saminggu i singkop. Ndang holan saminggu hape. 12 bulan. Hape lobi dope? Lobi. Hamu ma na boto i manang na tudia baen hamu na lobi. Kan hamu do na boto i angka ina. I do da. Manang na tudia hape aha ni. Na jelas tu palastik. Sude do i tu palastik kan. Jadi lah molo di pesta tenang lobi. Ya rutus do sude. Saan kan tadi. Sedangkan na panganan ni dongan na i buat. Amang dohot hamu inang, ya, tidak ada kita yang sempurna. Jadi na marsitumpahan. Jadi satingkosna asa nyaman hita mandalanhon ngolunta on, adong do trikna. Sadar kau dengan kelemahanmu. Sadar kau dengan kekuranganmu. Dung sadar hita, porlu ma di hita halak. Porlu ma di hita dongan. Jadi i do halak na maju. Molo sadar imana di kelemahanna, diberdayahon donganna, maka dia akan sempurna. Na markeluarga on pe songon i do. Na ditumpahi hamu do kelemahan ni amanta. Ditumpahi amanta kelemahan ni inanta. Jala i do kesempurnaan. Sempurna bukan sempurna dari segi kemampuan. Yang satu menutupi kelemahan yang lain melalui kelebihannya, dan begitu saling di antara mereka, kemudian menjadi sempurna. Antong amang dohot hamu inang, hami hapanditaon on pe songon i do. Ai hamu ulaonmu holan sada do jotjotan, membandingkan. Ai holan pinda haduan, wah, torsar do sude komentar. Alai adong do na positif disi, angka na mamuji hian, dung ibandingkon ro pandita na naeng ro. Ah, mamereng lae on pe iba, ndang suman, inna. Dung i muse di komentar na asing. Ah, anggo pandita Silaban na jolo, on ma na tuan, on ma na tuan, on ma na tuan. Wajar. Itu biasa. Biasa do i. Bahkan keburukanki mullop do muse i. Jala tinangihon do i songon pandita iba. Didok na mandok i. Alai lungun do rohangku. Songon on ma ra dohonon ni on muse haduan molo lao ate na. Ama apa na i. Paet do riba do rohangku. Ya. Anggo na asing, olo do nangkok rakna baenon i, nangkok pinggolna. Hape sebenarnya keprihatinan do i. Ah, hai parni, ro do tu au hata i haduan. Itulah hidup itu. Jadi unang dirimpu hamu na mangolu on pe, ndang tagamon sude mamuji hita. Jala ndang pola sihirimon i, marsahit do baenon i. Ah, lo ma holan na i jabu i mamuji ho. Ah, anggo tong do pujion ni halak ho sahuta on. Ah, ndang adong be. Mustahil de. Jadi songon i do hami pandita. Nantoari sada hubege adong sada komentar. Tahu kalian, katanya. Untuk melihat seorang pendeta itu ada tiga barometer yang selalu dipakai oleh jemaat. Yang pertama apa? Mata. Iba na sai husahahon bagak bajungku, nang pe so hepengku. Husahahon do sarupa dasingku, boi masuk tu jashu, boi masuk tu paheanku. Dung i sahali sabulan do marpangkas, nang pe marpangkas di 15.000 i, ndang hea marpangkas di 50.000, rugi. Ndang hea marpangkas pola tu na marasa i. Ala songon on, olo do holan dimereng hamu pandita sian paheanna. Wah, holan mamereng pandita on iba. Gitu. Nang pe marhabalanan jamitana. Holan mamereng paheanna iba, nga yakin iba, inna rupani. Adong do songon i. Holan monang di gaya. Tapi kalah di apa? Di cara. Dia hanya menang style aja gitu. Nah, hanya menang di style aja, tapi isinya nggak ada. Mudah-mudahan ma ndang songon i au. Ndang holan monang di gaya. Adong do inna hamu angka ruas i mangida pandita holan marhite aha? Pikiranna. Dia tidak melihat pendeta itu dari segi mata, tapi melihat pendeta itu dari segi pikiran. Holan sala jamitana i. Ah, inna rupani. Karo songon i huta nami. Ai adong do di Bibel i kan, dung i ro ma Jesus tu huta Nain. I do anggo kalimat i. Na sala manjaha be ma. Dung i ro ma Jesus tu huta nami. Ro ma na mamake pikiranna on, tor marhata meme budi. Sadihari ro Jesus tu huta? Sadihari ro Jesus tu huta? Memang toho do. Ai memang nga sala manjaha ibana. Ai anggo satingkosna, dung i ro ma Jesus tu huta Nain. Alai ala sallok-sallok marbahasa Indonesia ma taon, dung i ro ma Jesus tu huta nami, inna imana. I ma na mamake pikiranna. Hamu pe godang be songon i. Pola saan on di jabu, itor Bibelmu do ibuka ho. Pas do naeng na jinahana nangkin i. Sala do nuaeng, inna. Jadi hona do kesalahan disi, itor adong do ho punten. Kata pake. Itor na imana di. Ndang ipake imana si nangkin matana i. Hinauli ni pakeanki, nggak ada pandangan dia ke situ. Sedikit pun nggak ada. Alai adong do inna muse angka ruas i mangida pandita i, dia memakai apa? Hatinya. Memakai perasaannya. Itangihon imana jamita i, dung i diputihi ibana, dung i diauhon ibana. Ndang songon na di hami an. Songon na gogo pandita i mandok sidohononna i, mate, inna imana. Wah, sai na donganna. Oh, na sian inna. Gabe sian do imana hona. Ndang tu imana diahon imana jamita i. Mate, inna imana. Wah, sa mate. Oh, na bayan, inna. Gabe halak diurusi imana. Ibana do na manangihon jamita, alai pangalaho ni halak diurusi. Aturanna molo tatangihon jamita, pangalahonta ma taurus. Dung i tapadompak jamita i tu pangalahonta i. Ndang gabe dohononta mate. Nga hona pusi tigo denna. Ndang kasihan inna. Amang o, parmatengku deson na roa. Amang dohot hamu inang, songon i ma. Jadi sebenarnya tidak ada yang sempurna, itu mau saya katakan. Boha pe kepemimpinanta, baik pendeta, di kantor, di mana pun, kau tidak akan bisa sempurna. Dan jangan kau paksakan semua orang menyetujui caramu memimpin, menyetujui kebijaksanaan yang kamu ambil, sikap yang kamu ambil. Jangan, gak mungkin itu, mustahil. Alai molo so disadari ho i, disi ma ho malo mambaen saran. Disi do hita. Dan itulah tugas pemimpin. Tugas pemimpin kan apa? Menyalurkan yang ada di otaknya kepada siapa? Kepada orang lain. Kalau dia tidak mampu menyalurkan itu, dia gagal. Jadi ndang sipaksai. So na penjajah hita, ndang Bolanda hita. Alai boha do baenonmu manyalurkan na pikiranmi tu gellengmi? Aha do cita-citam tu gellengmi? Gabe dokter do, gabe aha do, gabe aha do, salurkan. Nantoari sada mangkatai adong dongan di laut. Sai lomo roha ni amanta on marmusik gellengna on. Molo dibereng gelleng ni halak marmusik di gareja, sai hira na tu surgo do pangkilala amang on. Hape dipaksa ma borunta on marmusik. Olo do 3 bulan. Dung patolu bulanton, setiap ro guru musikna on nga tangis. Berarti ndang tusi, bukan ke situ arah dia. Jadi jangan dipaksakan. Ndang jaman songon na jolo pe nuaeng manang jaman ni Siti Nurbaya. Angka rongkap ni gelleng on pe ndang boi sipaksa. Lok ma halak i tusi. Cita-citana i pe lok ma halak i. Tapi dorong, motivasi, semangati, jala ingot, unang talu di ho. Ai persoalanna hita nuaeng on angka na hundul on, na jolo. Ai nda talu di natuatuanta do da. Rata-rata on songon i do. Hubereng sian pardompahan ni angka juara do sude on. Alai ala ndang adong hepeng, na hansit na, unang ma jolo kuliah ho amang. Masa do na jolo songon i, ala ni rapat ni dakdanak on. Iyo. Ndang adong hea perencanaan rupani, pamarroan on sada-sada. Dung pe magodang, dipadompak ma tu ekonomi, targogot ma. Jadi masa do na jolo mangkolangi. Nah, asa boi siangkangan on kuliah, ala kalas 1, kalas 2, korban ma sipetonga. So ma jo ho ma. Asa boi jo kuliah, kuliah abangna on. Kuliah ma abangna on. Lumayan muse abangna on diingot molo nunga tamat adekna on. Jadi adong do na korban. Masa do na songon i na uju i. Alani amang dohot hamu inang, strategi planning itu perlu. Memimpin itu dengan melihat segala tipikal orang-orang yang dipimpin. Kemudian diorganisir dengan baik, ditata dengan baik. Pas songon sinangkiningan i, aha do na adong di hamu, dia do silima on, dia do sidua. Songon na markartu i do tong i. Di dia balak onom. Anggo na di sampingku ndang diboto i. Hira songon i do amang dohot hamu inang. Alani daong na sempurna. Semua tergantung kita masing-masing. Alai intina, siapa pun kita tidak akan bisa merancang kenyamanan dalam diri kita masing-masing. Dan ingat, kenyamanan itu sendiri jangan terlalu engkau rindukan. Sebab kenyamanan yang selalu kau rindukan itu akan menciptakan dirimu menjadi orang yang memiliki ketergantungan. Tapi ketika engkau selalu mau menghadapi ketidaknyamananmu, zona ketidaknyamanan hidupmu, kau akan terbentuk dan kau akan menjadi manusia yang hebat dan tahan banting. Ibaen na idok, hita pe tahalashon do na haporsuhon. Ala dihorhon haporsuhon i do habengeton. Jala dihorhon habengeton i do hatauon. Jala dihorhon hatauon i do panghirimon. Gitu. Jadi hampir tidak ada manusia terbentuk di dalam zona nyaman. Ya, seorang pelayar yang hebat, dia akan terbentuk ketika dia selalu diperhadapkan dengan badai, gelombang, lautan yang selalu dia menangkan. Dan ingat, dia akan bangga dengan dirinya ketika dia sampai kepada pelabuhan, di mana tujuan daripada pelayarannya. Jadi songon i ma hita na mangolu on, nggak usah alergi. Gellengta i pe tatompa ma dohot denggan. Ndang pola setuju au molo adong angka generasi muda na produktif. Anggo au amang, sian na jolo nga sai sitalak baba on ingkangku. Kapala batu on. Marjanji do tu diringku, tung so jadi allangon ni gellengku. Alani aha? Alani hansit na hulalahon. Hape ndang sadar imana, i do na membentuk ibana. I do na membentuk imana. I do na mambahen imana mamboto dirina. I do mambahen imana mananda ulaonna. I do mambahen imana bersyukur. I do mambahen imana mananda Debata na mangula di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna. Muna pabaca ku te. Ada madu itu kan? Songon na hubereng nangkin sapingan. Oh, berbagai gizi do on, ninna rohangku. Tung do songon na hijau. Ndang hijau, adong hijau. Hijau sipanganon. Jadi parpudi. Ala tong dope jamitahonon ni parjamita tu ari Minggu. Aha ma nangkin didok? Aha ma didok si Petrus tu Jesus? Ah, tabona i son Tuhan, inna imana kan. Ia tapajongjong ma i son sopo. Aha ma didok imana? Sada ma di ho. Sada ma di si Musa. Sada ma di si. Ia dialusi Debata do? Jaha hamu an do di turpuk i. Tuhan nggak jawab. Lomo do roha ni Jesus sugari manginap imana disi. Bah, sian hajolmaonna lomo. Lomo, dang lomo rohamu adong villamu di aha, di Samosir? Siapa yang nggak suka? Siapa kita nggak suka ada villanya di puncak? Tapi ternyata bukan itu janji Tuhan buat kita. Bukan kesenangan seperti itu. Bukan. Sugari au Jesus disi. Di hatiha i. Oh, Pandita Robert. Tabona i son bah. Ia tabaen ma i son sopo. Sada ma i Pandita Manapat. Sada ma i ho. Inda tuh kan. Nah, lui sada ma i Pandita Purba. Kan i ma sugari. Kemungkinan persambutanku do i. Ubalga ma baen, dia usia kau. Ubalga ma baen. I do nongku. Mana? Itu tabaen ma tu gurek-gurekna. Ira sadia ma biaya ni. Gitu mungkin. Tapi Yesus nggak jawab. Karena apa? Karena bukan tanggung jawab hidup yang seperti itu yang Tuhan mau dari kita. Bukan perjalanan hidup yang seperti itu yang Tuhan inginkan berlangsung atas diri kita. Tapi atas apa? Atas proses. Hati-hati. Angka ianakhonta nuaeng berjalan di dalam proses pembentukan generasi yang gamang. Semua serba bisa. Hamu angka guru, ndang adong na so boi nuaeng. Tidak ada yang tidak bisa. Anak-anak kita sekarang hanya fokus kepada pencapaian. Mereka alergi dengan keadaan proses. Hita, na diproses do hita itu dia. Jadi hamu angka amang, cobalah sekali-sekali kita ngomong gitu, ngobrol. Mau kemana nantinya dunia ini? Hampir ndang adong be na so boi be alusan ni AI. Diboto hamu do nuaeng? Angka lagu na binegemuna i, itu bukan hasil ciptaan manusia lagi. Itu lagu-lagu yang sedang berkembang sekarang, tiba-tiba nggak ada penciptanya. Penyanyinya kita tidak tahu. Itu semua elektronik. Jadi mago ma hak ni pencipta. Sepihak boi do dohonon, bah, tahe Tuhan, marmasa do sude hape. Marmasa. Itu. Ai na jolo ringkot do jam tangan. Nuaeng ala nunga adong HP. Di HP sude jam tangan. Ndang pola dilirik halak pe jam tangan. Iya. Na jolo ringkot dian do televisi on tuan nami. Nuaeng nunga orbuk-orbukon aha. Televisi di jabunta. Molo dibuka pe TV, hampir ndang adong manonton i. Sude manonton HP na. Ai aha na disiarhon di aha, di TV, nunga adong di HP. Na jolo tung mansai laris do koran. Nuaeng bereng hamu ma tu angka koran i. Ndang adong be dapot. Molo adong pe sipata, adong dope bereng sada-sada. Justru gabe pinarengkelan nama i. Tu dia do nuaeng koran dibaen nuaeng taruhan. Alai sai adong dope diproduksi. Na jolo iba ningot molo sian Medan on, naik tu Toba iba hatop. Marmotor koran ma ho ninna. Di dia ma motor koran i? Bisa di Taman Pahlawan an. Nuaeng ndang adong be. Na jolo ringkot hian do wartel. Telepon. Antri iba na jolo martelepon. Apalagi tingki di huta. Nuaeng mate ma i. Jadi amang dohot hamu inang, angka na tagelutui on pe nuaeng, semua itu ada waktunya. Jadi molo adong do hape sude waktuna, ndang adong dalanna hita marginjang ni roha. Ai waktu pe habis do. Ndang holan waktu ni profesimi. Jadi kemungkinan hape di tan on pe sadetik i tong do habis on. Alani aha? Ai naeng mambaen jamita nuaeng halak, sudah bisa. Buat dulu khotbah menyangkut soal pernikahan nimmu, langsung keluar. Mau khotbah yang bagaimana? Semua. Tidak ada lagi yang tidak bisa. Jadi skripsi ni jolma, tesis ni jolma, i hanya itu aja dipadu-padu satu dengan yang lain. Kemudian hasilnya keluar. Alai bayangkon hamu ma kondisi ni jolma na ketergantungan sisongon i. Andaikan ndang adong be listrik, tiba-tiba ndang adong arus di portibi on, manusia ini akan mati secara tiba-tiba semua. Karena apa? Karena memang sudah menggantungkan diri kepada hal yang tidak patut diketergantungkan. Ndang patut jolma marsigantung tusi. Sebenarna molo jujur. Ala temporer do i. Ai boi do mago data ni handphone on amang. Sude data na adong di handphoneta i, itu tersimpan semua sekarang. Suatu saat itu bisa mati. Semua hilang data itu. Gak ada lagi. Hilang. Ai tersimpan do nuaeng i di sada server na adong di portibi on. Jala rahasia ni angka ekonomi na berlangsung di portibi on di situ. Makanya kalau ada yang membobol, mencuri, bisa hancur suatu negara. Bayangkon hamu ma jolma di kondisi ni portibi on naeng marsigantung tu bosi-bosi, marsigantung tu elektronik. Hita na jolo marsigantung tu ise do? Tu poda ni ompungta, tu holong ni ompungta, tu panarihonon ni ompungta. Manang naha na masa tu hita, pasti do haholongon ni ompungta i hita, hongkoponna hita, jala hosana i pe leononna tu hita. Anggo na taparsigantungkon i nuaeng, dia tidak akan memberikan respon apa-apa ke kita kalau dia tidak lagi berada di dalam keberadaanna. Memang. Jala ni amang dohot hamu inang, i do na masa di bagasan turpuk on. Alo ni si David parbegu i, alo ni si David na adong di bangsona i. Alai didok imana, ndang hasigatan au Tuhan, boha caram di na laho membentuk au di kepemimpinanku. Ternyata dung huihuthon Ho, bereng hamu ma, Debata na mangolu do hape Ho. Ayat 47. Mangolu do Jahowa jala tama do pujipujion partanobatoanki, jala timbul do Debatana di hatuaonku. Jadi Debata na mangolu do na tapuji. Molo Debata na mangolu do na tapuji, ingot hamu ma, Dia tahu apa yang menjadi kebutuhan. Molo Debata na mangolu do na tapuji, Dia tahu apa yang harus dilakukan terhadap dirimu supaya engkau berproses dan berbentuk dengan apa? Terbentuk dengan apa? Dengan sempurna. Ndang Debata na mate, Debata na mangolu do Ibana. Na tangkas mananda ho, na tangkas umboto biarmu, na tangkas umboto hagaleonmu. Dung diserahon ho dirim tu Ibana, Dia sempurna, menyempurnakan engkau dengan caranya sendiri. Dan itu adalah dipastikan penuh dengan kasih dan penuh dengan rasa sayang terhadap dirimu. Dung i amang dohot hamu inang, di pangujungina, Ibana sipalua au sian angka musungku, Ho do tongon patimbul au maralohon angka alongku, nunga dipalua Ho sian jolma sibahen gogo. On ma na tumabu, dibahen i, pujionku ma Ho ale Jahowa, di tongatonga ni angka bangso parbegu jala endehononku ma goarmi. Di on do inang dohot hamu amang na nidokna, endehon ma sada ende na imbaru di Debata. Ndang na ingkon sai adong ciptahononhon ende. Daong. Alai aha do na boi pangkilalahononmu di pardalanan ni ngolumi? Di hinauli dohot di hinasingkop ni pandonganion ni Debata di ho. Nang pe marhagaleon ho, alai diboto ho ndang hea ditadingkon Debata ho. Digolom do tangkas tanganmi, jala ditogutogu ho di angka rumang ni pardalanan i. Nang pe maol diantusi ho saluhut angka na masa i, alai sahat do ho tu partingkian ni pangantusion na tung mansai andul sian na pinikiranmi. Dung i dohononmu ma, Tuhanki, tung Tuhanku na luar biasa do i. I ma na nidok parpsalmen i muse, mardalani nasida ndang olo loja, marlojongi nasida ndang olo mandate. Amen. Martangiang.